ᱳᱠᱮ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱟ ᱯᱨᱚᱰᱟᱠᱴ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱠᱥ ᱛᱮ, ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱯᱷᱞᱤᱯᱠᱟᱨᱴ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱴᱤᱠᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱯᱷᱞᱤᱯᱠᱟᱨᱴ ᱠᱷᱚᱱᱤᱧ ᱚᱨᱰᱟᱨ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱳᱠᱮ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱮᱢ ᱠᱟᱣᱫᱟ, ᱟᱱᱰᱮᱞᱤᱵᱷᱟᱨᱰ᱾ ᱟᱱᱰᱮᱞᱤᱵᱷᱟᱨᱰ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱠᱟᱫᱟ? ᱟᱥᱚᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱨᱚᱰᱟᱠᱴ ᱦᱚᱞᱟ ᱦᱮᱡ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱦᱚᱞᱟ ᱦᱮᱡ ᱦᱚᱸ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱤᱧ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱨᱤᱥᱤᱵᱷ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱲᱮ ᱯᱷᱳᱱ ᱞᱮᱫᱟ, ᱟᱫᱚᱧ ᱢᱮᱛᱟ ᱫᱮᱭᱟ ᱡᱮ ᱴᱷᱤᱠ ᱟᱪᱷᱮ, ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱟᱯᱟ ᱡᱮᱢᱚᱱᱮ ᱟᱹᱜᱩᱭ ᱢᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱟ ᱵᱟᱛᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟᱭ ᱟᱨ ᱛᱤᱦᱤᱧᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱷᱮᱝᱠ ᱤᱭᱩ ᱵᱷᱮᱨᱤ ᱢᱟᱪ᱾ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫᱟᱭ ᱮᱵᱚᱝ ᱴᱷᱤᱠ ᱴᱷᱟᱠ ᱰᱮᱞᱤᱵᱷᱟᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱮᱵᱟᱨᱮ ᱵᱚ ᱟᱱᱵᱚᱠᱥᱤᱝ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱛᱚ ᱟᱱᱵᱚᱠᱥᱤᱝ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮᱫ ᱛᱮᱱᱟᱜ ᱞᱟᱜᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱧ ᱴᱷᱮᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱵᱞᱮᱰ᱾ ᱳ, ᱯᱮᱠᱮᱴ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱯᱮᱠᱮᱴ᱾ ᱵᱟᱦ, ᱫᱟᱨᱩᱱ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱨᱚᱰᱟᱠᱴ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱠᱟᱣᱫᱤᱧᱟ 506 ᱴᱟᱠᱟ ᱛᱮ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱤᱱᱯᱷᱚᱨᱢᱮᱥᱚᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱮᱯᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱫᱤᱱ ᱞᱟᱦᱟ ᱜᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱫᱟ ᱱᱚᱣᱟ 450 ᱴᱟᱠᱟ ᱛᱮ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱫᱤᱱ ᱵᱟᱫ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱨᱚ ᱰᱷᱮᱨ ᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱨᱚᱰᱟᱠᱴ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞ ᱯᱨᱟᱭᱤᱥ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ 395 ᱴᱟᱠᱟ, ᱟᱨ CGST 55 ᱴᱟᱠᱟ, ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ UTGST ᱦᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱮ 506 ᱴᱟᱠᱟ᱾ ᱛᱚ ᱡᱟᱭᱦᱳᱠ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱵᱚ ᱫᱚᱦᱚ ᱞᱮᱜᱮ, ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱚᱠᱥ ᱦᱚᱸᱵᱚ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱵᱟᱦ, ᱵᱚᱠᱥᱤᱝ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱣᱫᱟ ᱠᱚ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸᱧ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱵᱟᱦ, ᱯᱮᱠᱮᱡᱤᱝ ᱛᱮᱫ ᱫᱚ ᱫᱟᱨᱩᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱤᱫ ᱥᱟᱭᱤᱰ ᱞᱮᱜᱮ ᱵᱚ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱨᱚᱰᱟᱠᱴ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱰᱤᱴᱮᱞᱥ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱴᱨᱤᱢᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, USB ᱠᱮᱵᱮᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱠᱞᱤᱱᱤᱝ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱨᱟᱥ, ᱟᱨ ᱠᱚᱢᱥ ᱪᱤᱨᱩᱱᱤ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱭᱦᱳᱠ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱪᱚᱥᱢᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱥᱚᱪᱪᱷ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱤᱭᱟᱹ ᱵᱟᱝ ᱪᱟᱹᱞᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱛᱮᱡ ᱛᱮ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱵᱮᱥᱤᱨ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱯᱨᱚᱰᱟᱠᱴ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱚ ᱧᱮᱞᱟ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱦ, ᱥᱤᱢᱯᱤᱞ ᱱᱚᱛᱮ ᱠᱷᱚᱡ ᱡᱷᱤᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞ ᱯᱨᱚᱰᱟᱠᱴ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ? ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱟᱜᱚᱡᱽ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱚᱠᱥ ᱤᱧ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱞᱮᱜᱮ᱾ Thank you for giving this trimmer a home. It's a mission to make you look good. ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ Almost went clean and shaven once. It was a close shave. ᱳᱠᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱞᱮᱜᱮ ᱵᱚ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱯᱨᱚᱰᱟᱠᱴ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱦ, ᱯᱨᱚᱰᱟᱠᱴ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱠᱥᱤᱝ ᱛᱮᱫ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱴᱟᱭᱞᱤᱥ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱧ ᱢᱮᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱟᱭᱫᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱡ ᱡᱷᱤᱡᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱳᱠᱮ, ᱱᱚᱛᱮ ᱠᱷᱚᱡ ᱤᱧ ᱡᱷᱤᱡ ᱮᱫᱟ, ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱡ ᱤᱧ ᱡᱷᱤᱡ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱡᱮᱞᱮ, ᱡᱟᱭᱦᱳᱠ, ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱟᱜᱚᱡᱽ᱾ ᱠᱟᱜᱚᱡᱽ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱴᱨᱤᱢᱟᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱷᱚᱵᱤ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱯᱟᱨᱴ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱟᱹᱞᱩᱜᱼᱟ ᱵᱟᱝ ᱪᱟᱹᱞᱩᱜᱼᱟ, ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, USB, ᱦᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱤᱱᱥᱴᱨᱟᱠᱥᱚᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱟᱥᱚᱞ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱨᱚᱰᱟᱠᱴ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱚ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ, ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱥᱚᱞ ᱯᱨᱚᱰᱟᱠᱴ, ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱵᱚ ᱫᱚᱦᱚ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱞᱩᱵᱨᱤᱠᱮᱴᱤᱝ ᱚᱭᱮᱞ, USB ᱠᱮᱵᱮᱞ, ᱦᱚᱸᱜᱼᱚ ᱱᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥᱴᱟ ᱤᱧ ᱠᱩᱥᱤ ᱠᱟᱣᱫᱟ, USB ᱠᱮᱵᱮᱞ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱢ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱫ ᱫᱤᱭᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱟᱨᱡᱟᱨ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱢᱟ, ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱦᱚᱸᱢ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱟᱨᱡᱽ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱞᱟᱦᱟ ᱛᱮᱫᱚ ᱣᱟᱭᱟᱨ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱱ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱚᱪᱚᱜ ᱠᱟᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱡᱤᱱᱤᱥ᱾ ᱵᱟᱠᱷᱟᱡ ᱥᱮ ᱯᱞᱟᱜᱽ ᱨᱮ ᱣᱟᱭᱟᱨ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱢᱮ, ᱟᱨ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱚᱱᱟ ᱚᱨ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱛᱮ, ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱵᱟᱛᱷᱨᱩᱢ ᱨᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱚᱱᱟ ᱧᱩᱨᱩᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱠᱚᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱪᱤᱨᱩᱱᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱡ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ? ᱳᱠᱮ᱾ ᱳᱠᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱠᱟᱜᱚᱡᱽ ᱛᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱢᱟᱨᱴ ᱯᱮᱠᱮᱡᱤᱝ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱚᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ 6 mm ᱨᱮᱱᱟᱜ, 9 mm ᱨᱮᱱᱟᱜ, 3 mm ᱨᱮᱱᱟᱜ, ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱡ ᱞᱟᱹᱴᱩ, 12 mm ᱨᱮᱱᱟᱜ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱢᱤᱞᱤᱢᱤᱴᱟᱨ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱢᱟᱜ ᱩᱵ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱟᱭᱤᱡᱽ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱨᱟᱥ, ᱫᱟᱹᱲᱤ ᱦᱚᱭᱚ ᱯᱚᱨᱮ ᱠᱤ ᱩᱵ ᱜᱮᱫ ᱯᱚᱨᱮ ᱵᱞᱮᱰ, ᱢᱟᱱᱮ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱞᱮᱰ ᱨᱮ, ᱵᱞᱮᱰ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱞᱟᱜᱟᱣ, ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜᱼᱟ? ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱨᱚ ᱥᱢᱩᱛᱷᱞᱤ ᱪᱟᱹᱞᱩᱜᱼᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱯᱤᱰ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱛᱷᱟᱨᱛᱷᱟᱨᱟᱜᱼᱟ ᱛᱚ, ᱟᱨ ᱜᱮᱫᱚᱜᱼᱟ ᱢᱚᱡᱽ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ USB ᱪᱟᱨᱡᱟᱨ, ᱟᱨ ᱟᱥᱚᱞ ᱯᱨᱚᱰᱟᱠᱴ ᱛᱮᱫ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ᱾ ᱵᱟᱦ, ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ, ᱱᱟᱯᱟᱭ, ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ ᱛᱤ ᱨᱮ ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱟᱭᱤᱡᱽ ᱯᱮ ᱟᱱᱫᱟᱡᱽ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱚᱰᱮᱧ ᱧᱮᱞᱟ, ᱵᱞᱮᱰ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱞᱮᱜᱟᱭ ᱫᱤᱧ᱾ ᱵᱟᱦ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱵᱮᱴᱨᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱪᱟᱹᱞᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱣᱟᱡᱽ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱛᱚ ᱠᱷᱩᱵ ᱮᱠᱴᱟ ᱵᱮᱥᱤ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱯᱨᱚᱰᱟᱠᱴ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱵᱞᱮᱰ, ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱟᱣᱟᱨ ᱥᱩᱭᱤᱪ, ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ USB ᱠᱮᱵᱮᱞ ᱛᱮ ᱪᱟᱨᱡᱽ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱴᱷᱤᱠ ᱟᱪᱷᱮ᱾ Made in China, China product, Flipkart SmartBuy ᱧᱩᱛᱩᱢ, ᱯᱷᱞᱤᱯᱠᱟᱨᱴ᱾ ᱛᱚ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚ ᱱᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚᱢᱯᱞᱤᱴ ᱯᱨᱚᱰᱟᱠᱴ᱾ ᱳᱠᱮ, ᱛᱚ ᱯᱷᱟᱥᱴ ᱞᱩᱠ ᱡᱩᱫᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱵᱟᱨᱮ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱫᱤᱱ ᱤᱭᱩᱡᱽ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱧᱮᱞ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱯᱨᱚᱰᱟᱠᱴ ᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱳᱠᱮ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱭ᱾